Hello guys, no joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe ang nrao no sa ye khnari nai. Nrao lai thanngnai video rao wo gbangma aini channel wo nrao video viral ong ye thanngmo rao nai ye nuh khna. Abo khe buktima hing khe, abo khe keha London bura ni video se. Abo London bura ni video wo nrao nai ye nuh khna, call recording rao lai thanngnai yo bung call khe ye ang no thesra biya kma biya khe ja ja khe ye, spa tongnai rao no nangkhruh dei kmam dei khe ye abo dei ma bung kau sa ye ang no thesra ongmo rao. Hing khe abo dei no kathaohmo khe mya wo khe bung ang no call khe ye personal wo bung aini number wo call khe ye bung ang no khoma rao saing ha, je bung kau sakromo saderamo abo joto suh rao no pho no bung khoma saing ha. Khe abo ni baoh panda wo tini yo ang nrao no bo video ni dei khe ye nrao no joto bini sisa details rao kma rao pho no sapai ye khnari nai. Khe boro wo bung keha ang no request khemo tong ou, mya kau salai phuh wo. Abo khe buktima hing khe, bini nouh rao, bini para rao, bini address rao, abo rao no mungha le bung uaingsouhmo bai khe phaiyong ha, ta sakhouh ja sti, abo rao no so le, aini pho keha family tongmo ba, ang pho keha family nang brouhmo ni baoh panda wo aini pho keha privacy tong ou. Abo ni baoh panda wo uaingsouhmo bai khe aini sapa rao, aini address rao no mungha le ta sakhouh ja sti je nung no ang call khe ye khoma rao saingmo kma saingmo, abo rao no jora le nung public wo khnari ye pho no riphi sti, arpho address rao le ta si ri sti hing ye bung ang no keha request khemo tongmo ni baoh panda wo khe ye, ang bini request no accept khe ou, bini request no ang accept khe ha. Khe bung pho no asuh kau saderamo rao, sakromo rao bung pho khoma rao saingphi tong ha ba. Khe abo ni baoh panda wo ang abo asuh jora le bung no excuse khe ha, ba bung no ang abo asuh jora wo le khoma khe ha. Khe arpho no sisa bini mmung rao kma rao, abo le nrao pho no simchupai tongnai. Bini mmung khe Sonjit sei, Sonjit Reang sei bini mmung khe. Hing khe je bung Uponogor ni hing ye samo, Uponogor para ni pho ong ya, bini para khe tre khaoh bai ni sei. Haduklau para le para khaoh bai ni, arpho bini para mmung so le ang nrao no exact khe ye sa si ya. Jepho Ambasa khaoh bai ni Haduklau para ba Jiol Choraihanima para, ajang sam ni no bung. Bini para rao pho no ang mmung le mai ou, arpho boro bini request no ang keha accept khemo ni baoh panda wo khe ye, abo ang nrao no sakhouh ye rimai ya nai, khe abo ni baoh panda wo nrao sisa bchilai di, abo ni baoh panda wo khe ye. Khe bo no bini sisa details ang nrao no short khe ye sa ye khnari ha, bung khe keha family nang brouh sei, plus bini mmung khe Sonjit Reang. Hing khe bini sapa rao kma rao le nrao no ang tini yo screen wo phnuhmai ya nai, tai pho je nrao no sapai ye khnarimo ni baoh panda wo khe ye. Aro mi nrao baha brouh le bo mmung khnamo bai si pho no sipai nang tang ye ma choung ou, khe siphi ye tong pho no bini sahka wo pho bung pho khoma rao ma rao saing ha ba, abo ni baoh panda wo nrao joto je public nai ye tongnai rao pho no, hing khe aini channel dei yo pho no ong ha, ang sasaoh wo pho no ong ha khe ye, bung no keha bchimo ni dei yo phai ye bung no keha khoma rimo no ong ha. Aini saoh keha wo le ang le khoma rimo no ha, nrao je nai ye tongnai rao le nrao le brekhe uaingsouh, abo le nrao se comments dei khe si ri sti. Khe brouh nusu le dera ya bsa le kroi ba, khe bung pho no tre keha ni jala bai, akhe keha suh bai samung thouhmo ni baoh panda wo pho no, bung pho no sakro dei ong thanng khna, khe abo ni baoh panda wo khe ye, bung kau saderamo rao no bung pho no khoma saing. Khe abo ni baoh panda wo ang nrao joto ni thing yo pho keha asa khe ou, nrao joto bchi nai hing ye, nrao joto bchi ye, bini sahka wo pho khoma khe nai hing ye. Khe bung pho asuh bura brouh pho no ong ya khou, bung pho keha juaing se tong khou. Bini khorang se bura rao dei ongphi pho no, bung sasaoh wo le bura le ong ya khou. Mya wo bung bai kaham khe kau lam rao pho no ang salai ha, khe bung pho asuh borsi bang brouh pho no ong ya khou. Abo ni baoh panda wo chung saohkching saoh ba, bodeima kau rao sakro phi pho no chung abo no gingsamo thai achouh bai khe ye, tre kau banglai ye, tre abo dei khe onglaimo le chung bo pho no gothoi ya, khe boro wo sa tha sing khe ang pho no bung no sning ya, khe bung pho no je YouTube wo ma se nai ye ang no sning khna, khe tre bara personal wo khe le bung pho no ang no sning ya, khe ang pho no bung no sning ya. Khe abo ni baoh panda wo boro wo ang le bung bai abo dei khe bahlai tongchumo, bung bai abo dei khe ye saphihlai tongchumo pho no ong ya, khe bung pho no bini je choungmo le bung pho no asuh soma tang khe ye choungmo hamya le ong nai ya. Khe abo ni baoh panda wo no bung sasaoh wo pho bini call recording rao ma rao viral ongpaimo ni yakgu wo bung sasaoh pho no bchi ye khoma rao saingphi yamo ni baoh panda wo asuh jora wo pho khakchangphi ou, chung saohkching saoh ba, chung kau sakro sadera ye thanngphi pho khoma saingphi khe, abo asuh jora no khakchang laimaimo le ba bchi laimo wo phaimaimo le. Khe abo ni baoh panda wo nrao joto pho bini sahka wo nrao choungthai ye nrao bchi ye khoma khe nai hing ye ang asa khe ou. Khe taoh wo asuh kau gbang sa ya mani khe ye nrao call recording rao pho no khna ye nai di, bung le tma tma rao hing ye saphi tong. Tma jama no? Mane nung nai video rao upload khe ni pho, mane address rao pha rao le nung sa ya mani khe ye, bai ni voice rao no simi no bo no record khe ye bo sa, mane kha video upload khe sning kau. Khe bo bini kau rao bai khe chung bahlai ye, khe akhe rao chung brouh ching no bahlai ma tongmo ba hing khe ang no cha ya, hing khe nung no khoma pho saing ou, khe khoma pho no khe sti. Hing khe akhe hoto chung nung bai le tukma bahlai nai tulai nai bo kroi khe bo bini o bo tei tei broi rao bo se chung salai bahlai ma tongmo ba do, hing khe abo le ang no cha ya ha. Abo dei rao no ang pho phone no khe ye nung no ta sa di khe ma salaimo ba. Hing khe arpho nung address rao kma rao le khe ri ya mani pho, aro wo sakhlai ye, khe abo dei khe rao khe post upload khe sti hing kau na video rao pho. Je nung samo ba pah correct no hna le koi. Akhe ta sa di, ang samo le, ang nung no kau boi no sa le sa tang nai do. Mane chini address wo pho boi no sa nai. Mane nung pho no, ta sa di khe address wo para tari sti, nung jam nai nung no. Ong ya, address sa pho khe apho rom lanai le kroi, ta wana de abo le. Ni rom to rom ya, khe abo le arpho, mane arpho rom nai to kroi. Kroi pho khe. Mane nung sa di kau kroi kau, ang pho ajang khe dolai le dolai no arpho, nung sak sti na sa di ni pho nung ba rao no. Ano chai le ang kamo chai lang ja do khoma le saing jao ang bet tagin khe no request ko te jao. Hingkhe abo no nung no te ba phone khe ma sung phi jam sa ha. Kau kroi, nung je nini para samo rao, Komla Sora hing samo rao ma rao, abo koi pah no, abo ro nung hna le. Akhe no, aja no, Komla Sora no, chini khulai re, chung khe khulai re kau soba na khe. Arpho nung address wo le ta sa sti, bung pho Bangalore no kam tang le tang tong jao. Hingkhe bung pho no khoma rao ma rao sai ha, hing ye nung abo khe jang khoma sai ma rao simi to nung recording no pha pho sa sukhnari sti. Are jam na. Nini sapa rao ma rao le phnuhkhouh maimo ong khe kau kroi de no? Akhe sapa rao ta phuh sti ang phai ou. Ar bi je da. No request khe jao sapa rao le ta phuh phi ja sti. Kebo skamo pho chung khe voice bai no salai phimo ba. Are de hingkhe tre tre khe o mata sole ma salai phi ja ba hingkhe khe abo sa su kau salaimo ba hingkhe nung pho no khata phi ja sti ang pho no hingkhe khoma saing phi ja si ou. Kau kroi, matang se voice record rao ma rao le, bo voice record rao ma rao le, bo le upload le ong nai ska de omo le. Akhe no, sasu voice bara ma khe nung khoma saimo sing pho koi, nung si phi ja sti ha. Abo no khe nung nai di, ata, nung bai ang muha personal wo phelaimo pho kroi ska de. Kroi, chung le khe ma barai tong nang pini are khe nung se tang khe kma, ba bo broima kho bai wang khe bang nang ba kau sasa thanng. Abo broima chung pho khna sung ya bo sung ya khe, wai bai sisa khna le chi tang khe, abo bai se no sisa reply khe sung phi ni hing ye call khe thing yo se, chung khe ni takhu ni bale nai thanng sa kau khe. Jang, ta sa di sa su khe nai tha khe no, bale tha bo ya khoma khe sti. Hingkhe ta sa di nung pho tre khe address ma khna tari phi ja sti, ja voice khe no bo khoma sai hing ye, nini viewer rao no pho, nung sapai khna ni phi ja sti. Abo no, taoh bo nini call recording se pah ha khna sao nai ska public rao le. Akhe abo no ta sa di mane recording ordek to, ordek le nung cut khe phi sti je chuya mle taoh bo chung nung bai salaimo taoh boro ni simi pho, nung recording khe phi sti. Ong ya, ata nung no ang kauthai asom chu ou. Nung ya khe horo je nung ano abo dei khe call khemo ba. Ma nung sasa wo chung ye call khe phim de, tma ra khe je khe asuh nung no thonai rao ba, jala karinai rao pho de tong phim de. Abo le keha rao pho ya chung ro, chung emne dol khe video rao pho nai le khe. Hingkhe abo ni bo ye chung pha, nung no phone khe sung phi tham sa ha. Ma pho sung ya, mane chung pha pho duty yo sei. Mane duty khe nai tong na khe. Hingkhe guest rao pho phai tei ya. Arphuh wo kau samo bai, taoh wo kau samo le chung ha difference se nini situation. Akhe mane arphuh khe chung pho, acha, hingkhe abo bai, nung no tre rao sung phi jam no ha. Arphuh rao ba, nrao ba, nung ba rao rao nung ye nang kla kla khe bo ye kau rao sa phim dong ha hing. Ma chung na yakgu khe khna khna ye nini kau recording rao. Chung aboro mane arphuh khe to saka wo. Aro rao ma rao le nung no ya, nung no la pho. Taoh nini details le koi, abo kaham khe sa maipai tong ha, maimo la ta. Abo no phai je pho, mane, ta sa di se, asuh address rao ma rao le tari phi ja sti, nung upload khe nai khe recording rao ma bo khe sti. Kau kroi, mchi yo ata, nung pho keha family dong ha, kma kma dong ha, abo ni pho no problem tongmai ou, khe nung pho sa mchi ja ye, hingkhe akhe nung bo video rao bo, kha khe sa phi sta je khe, tma pho se, mane, ma khakchang wo na khe, hingkhe, ang pho khe family tong ou, kaibo kma family rao kring phi ni khe te te pho na khe rao. Kau kroi taoh na de, arphuh nung je bo, bo dei khe mchi ye call khe ye saha sa ba, sisa public rao ni baoh panda wo pho, public rao no pho sisa nung kau sa kroma rao pho sisa sa ye khe brao pho, brao nini, jodi se nini kau samo rao khna khe, nung bo dei khe rao samo rao khna khe, khe brao pho nung khusi hing khe mane brao le khusi ar se ang. Abo le nung se mchi mai nai, ma hing khe nung le. Ong ya, ya di do, chung takhu noi yo gbalaimo, personal no tui ye gbalaimo hing khe le kau kroi. Nung le jati yo ni keha ma tang dei khe kau sa thanngmo mi, public rao nung no bethe chaya msi ska taoh wo. Abo khe ano, abo le bang ming khe ang pho bo, akhe keha bo broi, le khe buktui ba tong ha, buktui ba cha ha khe ang pho abo le moha pho bung pho siya hing khe abo bo salai khe se chung balai ye taoh wo khe bo viral nai tham le khe. Are khe ba kma khe ni khe nung nini video pho chung nai yo, skang skang video rao pho khe chung pho nai ya, emo kau ya tang bo no khe nung bo no chung pho no pho, no phone rao khe tongmai phim le khe. Abo no khe are no sisa uaingsouhmo bai khe ye tre tre buskang rao wo le kau no sa ya kho ni skang wo sisa choungsuh ye kau sa di, abo ong khe khna pho no khna thanng ou. Akhe tre tre sa pho no tanglainai pho no phainai le. Chung pho akhe salai thanng mi kau sa ha. Nung no keha suh jala karinai pho tong khna nai ata tongmo le. Abo le khe kule kma spo le khrouh broi khrouh chung khrouh tham khrouh broi. Ar chung kauma salai salai di abo khe rao khe. Nung sa choungmo bai le akhe kau sa thao khe ma tong ya ni ang khe nung no khe. Akhe mane ang pho tongnai di ang pho keha chung pho chini para pho uaibi ye mthoh chung pho khalai ou ska. Hing khe, abo ni rao pho chung khalai ou na khe para pho tong ou, chung pho khe bru bodei skang pho khe uaibi ye rao pho chung pho chini pho group tong ou, khlaimo le. Nung le spa tongnai rao le, spa tongnai rao no le ja ha nangkhruhmo le kroi le kroi ni ata. Ni bkha bai khe so le nung pho khe ajang rao le nangkhruh ya no le. Tre ake, ang le khe spa samo tangmo rao le, poila poila le sisigra ya, bekhe ma ja spa tang ang le, abo dei ma rao to, taoh wo se ang mane spa ni samung khe ma ja, ma si tong na khe. Taoh bo, taoh bo dei khe koi, bodei social media rao wo ksai ksai no nung pho si le sisao khna ne. Bolte khe taoh sa dei, yakgu le si ha khe spa rao samo tangnai rao khe ada brouh le khe ada brouh le kaham no tong khe, bo chung tongmo khe taoh Electronic City ni jang bo nung pho sinai hing khe jang bo Kobatang stone ma side rao le aro pho khe bodei khe ma tong ou ska. Keha company, spa ni company tongphi ya tei koi. Hing khe aro rao pho Nepali rao no nuh ou na khe. Nepali rao pho tang ou, hing khe se Manipuri rao pho tang ou, hing khe abo brao no pho nuhphi ou. Aro chini bru rao le nuh ya, aro le, aro le chini bru rao le kule kroi tong ou. Abo no, are no, sisa uaingsouh di ata, nung keha family se, plus nung phathar wo se tong ou ska. Taoh wo nini mmung wo case test ong thanng khe nung bsa problem ong nai si ya. Akhe abo no mane, are bo no jepho nung no request khe ja ou hing khe, ta sa di, asuh nung pho tre tre address rao le tari phi sti, jepho nung nini viewer rao no nung no kaham khe sai mchi ri phi sti abo le. Jepho video rao upload khe ja hing khe, mane nung pho sisa mchi ja ye no, asuh address rao kma kma rao photo rao le nung pho tari phi ja sti, kha khe nung pho sai phi ja sti na do ongpai ou. Abo no, akhe mno, taoh bodei ma kau salai, taoh bodei ma kau sa thanngmo rao khe ska ta, nung ya khe je kau samo. Abo rao khe, taoh wo boro le ang le mungha sanai se nang ya. Public rao se keha koi bru le chung takhunoi chouh ya le koi, nung bai ang chouh ya le koi. Joto nai tongnai je khnasao tongnai, kau mchi tongnai le koi pa se ma tang ou ska. Abo dei khe ong tha sing khe taoh wo nai di, mthoh gbangma tong ou, chini jati yo pho, bru wo pho gbangma NGO sumthoh tong ou. NGO sumthoh ni bsing yo keha suh cha yag yang ye, houhgra rao keha suh cha yag yang ye, nini mmung wo case tur khe yag khe, arphuh le nung tma khe nai. Akhe abo ni kau no mane, akhe arphuh chung khe ni kpalai thanng ra ba. Hing khe arphuh no nung pho de bo mchi khe, tini no pho khoma saing ja ou ba. Abo no. Are mno kau kroi ang le mchi ou, nung bodei khe mchi, ang le ja pho nung bai le gbahlai tongnai pho mchu ya, bodei kau thesra salai ye nung bai abo dei khe onglai tong pho mchu ya. Aini choungmo le abo pho ong ya. Bo se arphuh kau salainaima wo se, salainaima wo klái thanng khe salai ya pho youh ya, salai di ongkhau phi ou abo. Khe are no. Nung bo slah na le, kau rao salai tong na. Slah ou taoh le. Abo bo no je pho nung pho, taoh sa di, nini view rao no pho nung pho mchi ri sti. Ang bo khe sakro ye thanngmo ba, hing khe joto no brouh pho, brouh nung si pho nung pho si ya ou ba, hing khe brouh chini brouh ba, hing khe bodei rao salai kha ou. Abo no, nung para mmung rao kau phi sa sa ye ma tang khe thing cha ya na khe arphuh. Taoh Upanogor ni YBA rao gingsapai tong ha, call khe soing khe soing khe soing khe soing mi ya khe nchi ang no ongpai tong ja ou, nini video upload khe pai ye hoihmo nching yo. Bo brouhha ba chini para ya le, mam chini para wo mmung sa ye, ar khe kauphi sa ye chini para no mung hamya khe nai nang mi kma mi, abo dei khe sungpai tong ou na. Hing khe, je par bo no, no address rao kma rao le ta sa phi ya sti. Nung le, nung le ang no pho se taoh wo lasing se, nung le address pho se thik khe sa ya khuli kya ta. Address ba, ata address le chula himba sa jang Komlasora bai no tong ou, Komlasora. Nini details le ang le maipai ha ska, arphuh nung bagra ni mkhu dei khe khna ni ya le phruh khe ye nung no sung sung tom se. Nini para Komlasora le nini post office police station ong khna. Hing khe nung tongmo para le nini le abo ya, nini para so le Haduklau mtao para ni keha para se nini para. Haduklau no, Haduklau para ni. Ang pa ha nini details sipai ha, nini saparo maro pa aini thing tongpai ou. Arphuh nung request khe aba hing ye taoh wo ang. Jepho, nung ang phai jepho photo rao kma rao khe para rao le nung ta sa phi ya sti, nung sa sti arphuh, aja himba sa no, hing khe bung pho Bangalore no chung, chung bai da kam tang tongpai ou, abo je rao nung pho sa sti na ang phai jepho. Do, do, kau kroi, bera ya, bsa le kroi ba, kau kroi mchi ou. Khe abo ni bsing yo tre bodeima rao kma rao no le ata uaingsouhmo bai khe ye, bodei thesra rao, chitur rao no le nini tre phainai sal rao pho, tao ang no keha ya, tre rao no pho, tre YouTube channel bangma tui tongnai tongpai ou chini Bru wo pho. Abo deima rao no le uaingsouhmo bai khe tanglai di na. Ni mkoih buskang wo bini abo jama ongnai tong pho se mthaoh ye tongnaima se abo jama rao le. Are mi taoh bo no, ang le nung no le mungha wo pho cha yag yangmo pho ong ya, nung no personally nung no ang sningmo pho no ong ya, nung bai gbahlai tongchu ye, nung bai abo dei khe sutru onglai tongchumo pho no ong ya. Do, do, kau kroi. Jepho bo no nung asuh jora pho khoma rao ma rao sa hing khe kau kroi, joto public rao pho khakchang nai hing ye asa khe ou. Khe taoh bo kau sakro phi thanng mi pho, bo kau sakromo le bulai touhlai ye, abo dei khe jobori khe onglai khaoh thanaima ni kau pho no ongphi ya ba. Hing khe arphuh no ang request khe mchumo le bo se, jepho buskang rao ching yo le bo jama samung wo le akhe rao le tangsoing ja di. Tma hing khe bodei khe ye nrao houhgra tongnai rao se bodei khe ongpai tong ha sing khe, chung phaiyongnai rao khe bodeima no jati yo sasu de, mkoih phiao ye rimai no, mayung lamjo se kaso mai yag pho, singyoih lamjo jora le ka de kaso khruhmai no. Abo deima samung saohthaih ye tongnang thing yo, nrao bodei khe ong ha sing khe, mkha pho bai thanngmai yo na koi. Chini brouh pho ano bo mane broi rao pho jara baire phainai rao kma rao pho. Ake ada le kaham no, ada khe ti hamya pho no kláising na, kaham pho no kláising na o. Onglai paimo ha na. Basu viral ong tongnai ma rao le, basu viral ongnai rao le, chung YouTuber rao le keha pho brao no le aro thanng ye video pho chaoh la pho tong ya. Brao ni details, brao ni sapa pho thanng bu la pho tong ya. Brao se problem onglai ye, brao se problem ong ye. Saoh no request khe se ata help khe ra di, nangkhruh ra di, akhe tong ha le, hing se brao se call khe khe ye viral ongpai tong ou. Abo khe baoh se bo jama samung wo le chini jati le ba khe snunglai, snunglai, snunglai thanng khe keha pho akol kaham, broi akol kaham se kroi ongkhaohphi thanngnai ya le, jati ni mma se kmoih khaohphi thanngnai ya le hing ye choungmo ni baoh panda wo se bo jama video rao no le ma khui salai ou. Si ou chung pho, bodeima no viral khelai tong khe lachi nuh ou, saoh ching saoh ba, saoh jati ba. Bru hing yag khe Bru mung thanng tong ou. Abo joto no si ou. Himba abo no si mi hing ye, sayama ni tong ha sing khe, ja sakhouh ya tong ha sing khe, abo ongnai rao le laitau tongnai sa ha brao le. Taoh no, for example, nini para wo pho nung nai nai di. Taoh no, keha nini para wo akol chaya brouh ju ni being bai, being no thesra ong rao dong ha, being no naichor ya nai brouh dong ha, abo brouh no keha pho mungha saya tongnai, bung le laitau tongnai se ju ni. Abo dei thanng ou na koi. Are no, sisa video no nai khe, sisa skang wo mchi ye nai di na koi, are khe choungsing ye nai di. Tma jama no choung ye bo brouh ba, bodei khe video rao akhe khephi tong ha, kma ha. Sisa opinion no pho choungsing di na koi. Tma jama no choung ye bo bagra ba khe ongphi tong ha. Bo video ching yo le chung ba tma jama wo snung lamaimo tong. Naisouh pai ang tha kau khe aro lai tha mi. Abo lai khe se no phone khe lai thanngmo khe chung. Abo no sisouh ya khe sisouh ya. O, akhe rao ong ya, ongmo khe social media ni samo khoma khe just salai khe chung kina salaimo salai kro tha ba. Jepho no pho ni view rao no khe nung pho address rao kma rao photo no nung ta post ako tari phi just na. Address rao sasoi dei khe kro ye sasoi dei tham le nini no le brouh souh nai ya ta direct se. Nung le kroi ba ham ha, nini nouh brouh no le thanng ye malai nai gbangma thanng nai. Abo no, jepho nung address rao photo rao le post ta khe phi just ang phai ou. Kau kroi, nung kose haba khakchang ou, khe si ya, are khe nini photo HD quality kaham ma khe naima rao mai souhpaimo se tong sapa. Akai ama de tong, ai Facebook rao pho tong ou ang phai ou. Kau kroi, public rao no phnuhkhaoh ya pho sapa rao ma rao ba. Nung hoihmaimo khe ba hoih team le koi sninglai da koi di pho. Hing ha to hoihmai ou. Arphuh jepho ang phai ou, nung no pho request khe jam se. Mane sapa rao pho le post ta khe phi just di to. Maya brouh pho no pha khe ya, tao mane nung bai kau salai, petrol le kau salai, ang tha no kau ya. Nung som ni blang pho som ni, nung phone khe phi nai. Hamya chaya o pho, petrol o pho khe nai na. Kau kroi, kau kroi, khakchang wa ta, kau kroi no mchi ye, akhe ma tang khe ongphi ha ba, kau kroi. Are mi nini je privacy, nini problem no mchi ou, nung keha family nang brouh se, hing khe nini akhe akhe abo akhe ta sadi, kam rao, bo tongjam no chung pho je khe phai bo kam rao tongjam no, aro para rao kma rao pho khe kam du pho khelai phi ja khe do, hing khe kam rao khe mo khe chung khe pora lekha pora pori mi pho no khe lekha pora pho kom phi ja ba do chung khe. Pori mi hing khe aro no pho aro pho kam rao khelai phi ong khe broi rao pho la phi ha, ang le broi rao pho la ha. Hing khe lano khe, hing khe kam rao bo khe bsa khe ma aro Tripura rao ba. Hing khe bini tei kam kha o building rao samung tangnai, tma tangnai abo hing khe, ro ang post kang phai phimo Bangalore phaimo balo balo khe ang phai ou. Kaukroi, kaukroi, je pho bono tre asuh kau gbangma salai tong pho nang ya, nung pho nung chaya morok maro sakro morok kose haba. Khe bono saohching saohba, khe nung pho no kau mchi ye tongmo, mbaoh ye se, kau bru mchi ye tongmo, saoh ni mani kau bai mbaoh ye se, nung pho ano mkhang khorang nai sa ye bodei khe ong rao tongmo ba. Kha khe to sa de, o sasu de sa, sapheh lai, sapheh tha ba. Hing khe no pho no, khe sasu le kha pran, brouh le brouh no ba, hing khe ang bo ye no pho mchi lai just de, khe dera tha ba, sakau lai no thanng lai ba, khe balai bo na khe no, khe tha ba, hing khe nung je bo ai brouh ai souh si na. Do, do, kaukroi ata tao na de, arpho tre buskang wo le, bodei ma, bodei ma kromo samung no le, tre weha le, ta pherao di na. Tre weha le, bo mistake no le repeat ta khe mane ja di. Nije ni brouh rao, nije ni brouh rao khe, je thing tong pho, nije khe, bo manouh ja khe, nije no kha sao ska, bini jati rao bai, ni bo khe social media rao, ma te tre zaga rao bo khe channel rao so pho khe, nije no kha salaima tong. Ar no. Do akhe khe nije ni brouh no bo tong khe, khe nije ni kong, nije no bo ni khe sima tong ou. Ar no. Abo no jati thang khe koi bo no saoh ni je ni ya. Nung no khe pho, ang no khe yag mdei, ang no khe pho, nung no khe yag mdei. Abo se uaingsouhlai ni nang. Do khe bo no kau le ata tre, ma tang khe salai tongnaima le kroi ba, je pho khna yo ang video rao shoot khe ye, sarui yo kama khe sa ye, ma tang khe khe ri nai na, are khe je bo video update thanng ya le nung no call khe nai rao le thaoh ya. Khe tao tin khe, miya rao le, miya rao le call phai ou, keha kesu kha kha, da khe tmang lai ni sunai pho tong ha. Hing khe ang pho no sa kar balai tha na, bo ang pho no da le reply ri ha. Ada khe keha ano, sa le call khe nai pho tong, ada khe message pho khe o, khe rao phai ou na. Do, do, kaukroi are no. Hing khe ang pho no, tin jar pho chungma la khe, ang khe, tin jar pho sakro bodei rao, sakro ma rao le, ong ya hing no, ma chungma na. Are no, ang pho no, hing khe tini ang pho, slái ya ska do, hing khe, duty rao thanng ja, hing khe, chung tong khe, khe mobile rao pho, abo manager rao koi hing khe se sama tui saphi ou, hing khe manager rao suti rao tong khe chung ma tui phi ou, hing khe are khe mobile rao pho khe asuh use ma khe phi ya na khe. Chung duty rao, restaurant bsing rao, ang khe service wo tang tong jao na. Do, do. Kaukroi, kaukroi khakchang ou, nung je basu kau sa ye ma tang khe nung chungkhlai ye sa ye khnari aba khakchang ou, khe kau le bo no, khe hor pho no thusa lai phi tha ba, thusa naima se, khe sa phi ra sa. Recording rao voice rao khe ja pho sasu delete rao kma rao khe mane bo tino khe da ja dia khe khe cha ye, nung je pho photo rao address rao le ta khe ja tang phai ou. Tao na, tao na de, nini privacy address rao le nung ta sa khe se bo Bangalore se samung tang tong ou, akhe rao sa khe ja khe nang no. Kaukroi, nini address rao nini sapa rao pho no phnuh khouh ya, kaukroi abo ni baoh ye, nung je request khe ha, nini request no accept khe ha. Hing khe, kathaohmo wo nung no sa ni choungmo khe, je phuh wo pho, bodei jati ni baoh panda wo, hamyag naima lama wo hing tongmo no, keha sumthaohnai brouh tong ha sing khe, abo bung no phaing ta bai ri di bo se. Kar no, no, kone thik no. Amo hing khe kar no, je thing tong pho, boro tong pho, ta sa dei khe jang pho, nung no somoi le kam nang phi nai do, hing khe nrao do keha social media bodei rao tong jang ou ba. Hing khe somoi le ang no phone khe pho, khe rao tong mi, ma mi khe, je bipod rao pho khe no phone rao ma khe salai phimai mo khe nung khupo hing khe mai yo kau khe. Mane khe no rang ri rao nang khruh phimai ya pho khe khupo the le nung souh ri mai yo kau ha na. Abo no. Abo bai je pho nung pho ang kau no nung pho san chija ye no nung pho no khoma khe di sti. Kaukroi, kaukroi, nung no khoma khe ou, nung asuh tension tang di, nini address rao, nini sapa rao, ma pho no ang sakhouh ye ma tang khe siri ya. Ano je pho, ya oro pho phone rao khai si no ba, ya oro pho phone rao khe kau salai tong na ma. Kaukroi, kaukroi, je pho khe samo pho mung lang khe, ai Facebook pho tong ou, hing khe Facebook pho nung nai ma lai mi Facebook. Do, do, kaukroi, ya o kluh kluh ma lai na je pho. Do, tuingra khe ata do, hor kaham ra di. Do, do, hor kaham, hor kaham.